लागिरी चुरी पोप तसी जिन्‍बाला मुला प्रभु आबा। ह्राङला आत्मासे ङन्‍दा ह्रो लसीगो, ओ पवित्र आत्मा, ह्राङसे ङन्‍दा सहायता लसीगो कि परमेश्‍वरला जय जयकार लबारी ङन्‍गदे प्रभु, जसरी देश विदेशग्‍याम, ओ प्रभु, विभिन्न ग्‍लागदेग्‍याम प्रभु, चु अनलाइनरी ङन्‍से जुमरी सेवा लबान मुला प्रभु आबा। चु जम्‍मान माध्यमगदेग्‍याम ह्राङला य्‍हुल्‍सा प्रभु, साँच्‍चै नै बाबारी ह्राङला य्‍हुल्‍सा सक्रिय रूपसे प्रभु, ए प्रभु, जम्‍मान म्‍हिगदेला गुङरी दोना लबाला लागिरी ह्राङसे ह्रो लस्‍युगो भिबान ङन्‍से प्रार्थना लला। तिनीला जम्‍मान चु गेताङ सुरेन्‍सी अन्‍तिमला जम्‍मान आराधनाला भागदे, अनि ओच्‍छे वचनला भाग दुगु नन ह्राङला छ्‌यारी ङन्‍से च्‍योला प्रभु आबा। ह्राङला आत्मासे ङन्‍दा प्रभु, साँच्‍चै नै तयारी लस्‍युगो, ह्राङला आत्मासे ङन्‍दा सशक्तिकरण लस्‍युगो भिबान ङन्‍से प्रार्थना लला। जम्‍मान प्रार्थना बिन्ती ह्राङ येशूला छानरी ङन्‍से च्‍योला। आमेन। प्रभुदा तगै। फेरि पनि पुनः स्वागत मुला जम्‍मानदा। फेको य्‍हाङनी चुदिरी तिगै भजन ह्वाइदुगु गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा जय जयकार अनि प्रशंसा लगे। चुदिरी य्‍हाङनी 3 नम्बरला, ओच्‍छे 4 नम्बरला भजनदा य्‍हाङनी गोइ है त। सैतानी शासन प्रेरणाले, तपसी सुतली सासालाई, सैतानी शासन प्रेरणाले, यमला नरम साई सारी, जुजुआले चम्पन दिगदासी, यमला नरम साई सारी, जुजुआले चम्पन दिगदासी, येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा लतोःला। येशूला महिमा लतोःला। येशूला य्‍हुल्‍सा लतोःला। गिकसे मा गिकदा मायालाई, येशूला हृदय म्राङ्नालाई। गिकसे मा गिकदा मायालाई, येशूला हृदय म्राङ्नालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, सैतानी शासन प्रेरणाले। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, सैतानी शासन प्रेरणाले। अनगे यंगसे रे ओनोला, जमयंग ताला सुरगारी बस। अनगे यंगसे रे ओनोला, जमयंग ताला सुरगारी बस। सुरगा दुते नदी कंदासी, येशूला ताला जय जयकार। सुरगा दुते नदी कंदासी, येशूला ताला जय जयकार। गिकसे मा गिकदा मायालाई, येशूला हृदय म्राङ्नालाई। गिकसे मा गिकदा मायालाई, येशूला हृदय म्राङ्नालाई। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, सैतानी शासन प्रेरणाले। जम्‍मासे येशूदा विश्‍वासलाई, सैतानी शासन प्रेरणाले। जैसे बोला इस रंगला, मैं माया लागी। तू जैसे बोला इस रंगला, मैं माया लागी। अलबारी दगरी दिवसीना, सेवी जिंदा पिला लागी। अलबारी दगरी दिवसीना, सेवी जिंदा पिला लागी। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला चाले। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला चाले। प्रशंसा तागै सुरंगला दयामायाला लागि, खाँचो दोसी सोतासी, छारा तुरी पिनबाला लागि, प्रशंसा गाइने सुरंगदा। दयामायाला लागि, खाँचो दोसी सोतासी, छारा तुरी पिनबाला लागि, आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। तुझे से बोला सुरंगदा। दयामायाला लागि। तुझे से बोला सुरंगदा। दयामायाला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागि। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागि। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। जय जय तागै सुरंगदा। दयामायाला लागि, पवित्र रंगला अगलासे, ओला मगन्दा पिनबारी। जय जय तागै सुरंगदा। दयामायाला लागि, पवित्र रंगला अगलासे, ओला मगन्दा पिनबारी। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। तुझे से मुला सुरंगदा दयामायाला लागिरी। तुझे से मुला सुरंगदा दयामायाला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। कलवरी गङरी फेप्‍सीनम सिबिन्‍जी पापीला लागिरी। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। आ, हालेलुया। तागै सुरंगला छानादे। आमेन। य्‍हाङला प्रभुदा मैके तगै चु वै गोबाग्‍याम साँच्‍चै नै, फेप्‍खउ चुधुरी अर्को वैदान न्‍यानी जम्‍मान ढिक्‍सी वै, न्‍यानी चुधुरी फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वै गोबारी भिबा चु भजनदान न्‍यानी जम्‍मान ढिक्‍सी वै है त। फेप्‍खउ जम्‍मान ङादा येशूला वै गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले येशूला वै गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ङादा प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले प्रभुला महिमा लबारी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुख नापिन्‍जी। पापला सय फाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हुपिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हुपिन्‍जी। पापला शक्तिदा ढादा जे जीवग्‍याम येशू सोस्‍युजी। पापला शक्तिदा ढादासे चिबाग्‍याम येशू सोस्‍युजी। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजु आले येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजु आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। ओ जुजु आले नाना आङा, बिनाना बिगसी रेगेरङ। पापग्‍याम थार्ना लबारी, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ जुजु आले नाना आङा, बिनाना बिगसी रेगेरङ। पापग्‍याम थार्ना लबारी, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेप्‍खउ जुजु आले नाना आङा, ससरी फेप्‍गे बिनाना छ्‌याम। फेप्‍खउ जुजु आले नाना आङा, ससरी फेप्‍गे बिनाना छ्‌याम। ओ जुजु आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ जुजु आले नाना आङा, ख्रीष्‍टनोन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजु आले येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान जुजु आले प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना आङा प्रभुला महिमा लबारी। आमेन। प्रभुदा मोइगो तगै चु वाइग्‍याम साँच्‍ची नै, तला चुदिरी याङ्नी परमेश्‍वरदा अझै पनि मोइगो अनि प्रशंसा लागे। फेप्‍खउ याङ्नी चुदिरी याङ्ना परमेश्‍वरदा चु 2 नम्‍बरला भजन गोबान आराधना अनि मोइगो अझै पनि सेमहेन्‍से परमेश्‍वरदा प्रशंसा फुल्‍गे। फेप्‍खउ चुदिरी ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे ख्रुसी पिन्‍जी भिबा चु भजनदा याङ्नी गोबान प्रशंसा लगे है तना। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी नाङसल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। ङा पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी नाङसल म्रासी ग्‍यालामा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङाला मिखली फ्‍यासी पिन्‍जी, तिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लसी पिन्‍जी। ङाला मिखरी फ्‍यासी पिन्‍जी, तिबा सेमदा थुइसी पिन्‍जी। शैतानना बन्‍धनग्‍यामसे तिनी ङादा ब्‍लसी पिन्‍जी। मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से। मोइगो लाला, चु ङाला सेमहेन्‍से। य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी क्रेन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासे भ्रबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो पिन्‍जी। ओ, ङा रिल्‍सी भ्रबा धुइरी यारी चुङ्सी क्रेन्‍सी पिन्‍जी। जम्‍मासे भ्रबा धुइरी येशूसे ङादा ह्रो प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ङा पापरी ग्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ सल्‍मसे ग्‍यालामा उन्‍जी। ङा पापरी ग्‍यालामा धुइरी ह्राङला कासे क्रुसरी पिन्‍जी। ङा दोब्री भ्रबा धुइरी ह्राङ सल्‍मसे ग्‍यालामा उन्‍जी। प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, प्रशंसा फुल्‍ला चु ङाला सेमहेन्‍से, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। हालेलुया। होसन्ना परमधाममा परमेश्वर। हालेलुया। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर ह्राङदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे मुला। साँच्‍चै प्रभु, ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु ह्रो लबा मुला प्रभु आबा। ङन्‍दा पापगदेग्‍याम प्रभु फेबाला लागि ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लजी। ह्राङसे ह्राङला ल्‍हुइदानोन ओ प्रभु बलिदान लस्‍युजी, अर्पण लस्‍युजी प्रभु आबा। ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे थुइबा मुला। ओ ह्राङला मलम प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा फोर्बा मुला, ताकि ङन्‍दा निको लबा मुला, ङन्‍दा खम्‍ना लबा मुला प्रभु आबा। ङन्‍ना जम्‍मान अधार्मिकताला गेगदेदा प्रभु ह्राङसे क्षमा लबाला लागि धन्‍यवाद। ङनी पापरी क्‍याल्‍बा धुइरी ह्राङला कासे ख्रुस्‍युजी प्रभु आबा। ओच्‍छे ङनी धोपरी भ्रबा धुइरी ह्राङ नाङसल दोसीमान, य्‍हाल दोसीमान प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ग्‍यालाम उन्‍जी प्रभु। तिग्‍दा भिसम ह्राङला वचनसे ह्राङसे सुङ्बा मुला कि ङा चु जम्‍बुलिङला य्‍हाल हिन्‍ना, ङा एन्‍दा य्‍हाल पिन्‍बारी खबा हिन्‍ना। जुन य्‍हाल चा जम्‍बुलिङरी फेसी जिन्‍बा मुला, थे य्‍हालरी कुनै पनि अन्धकार वाङ्बारी आखम भिसीमान ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। थे य्‍हाल चा ह्राङनोन हिन्‍ना प्रभु येशू। ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। मोइगो तगै। प्रभु आबा ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। ओ, ङनी पाप्‍बा धुइरी, ङनी रिल्‍बा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा प्रभु या दोजीमान फेन्‍बा मुला। ह्राङसे ङन्‍दा कोङ्बा ग्‍लारी ङन्‍ना काङगदेदा प्रभु स्थापित लस्‍युबा मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङला वचन सुङ्बा मुला कि परमप्रभु परमेश्‍वरसे ङादा प्रभु नोप्‍बा थे खाडलग्‍याम, गहिरो हिले दापग्‍याम ह्राङसे ङन्‍ना काङदा थे चट्टानथोरी राप्‍बारी ह्राङसे पुङ्बा मुला। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे सुङ्बा मुला, ङाला मण्‍डली ङाइ चु चट्टानथोरी स्‍होला कि चु चट्टानथोरी चु मण्‍डलीरी कुनै पनि थे नरकला प्रभु म्रापगदे विजय तबारी आखम भिसीमान ह्राङला वचन सुङ्बा मुला। ओ प्रभु आबा, थे चट्टानथोरी ह्राङसे ङन्‍दा स्थापित लस्‍युबा मुला प्रभु आबा तिनी। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा। ह्राङ परमेश्‍वरदा जय जयकार तगै। अनि ङन्‍ना मीला मिख्ली फ्‍यासीमान प्रभु आबा, ङन्‍ना थिबा सेमगदेदा ह्राङसे फान्‍ना लबा मुला। अनि ङन्‍दा प्रभु साँच्‍चै नै माया लबा, दया लबा मुला। शैतानना बन्‍धनगदेग्‍याम तिनी प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा ब्‍लासीमान छुटकारा स्वतन्त्र लबा मुला प्रभु आबा। ल्‍हाना ल्‍हाना थुजेछे मुला ह्राङदा। थुजेछे। धन्‍यवाद येशू। येशू। दया लखा। ह्राङनोन मायाला खानी। साँच्‍चै नै प्रभु आबा, ह्राङदा प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। हालेलुया। होसन्ना, ह्राङदा जय जयकार। जम्‍बुलिङला पापदा उठाब लबा ह्राङ परमेश्‍वरला ग्‍यु ह्राङ्बान दोसीमान चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खास्‍युजी। धन्‍यवाद मुला प्रभु आबा, थे बलिदानला लागिरी, थे समर्पणताला लागिरी तिनी ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्राङला गिकखेन जादा ङन्‍ना लागिरी पुइखास्‍युजी। कि ह्राङदेन छ्‌याम थे प्रभु ब्रेक तबा थे सम्बन्धदा निर्माण लबाला लागिरी तिनी ह्राङला झा ख्रीष्‍ट येशूला थे मृत्युग्‍याम थे ह्राङ क्रुसरी बगब लबा थे काग्‍याम परमेश्‍वर आबादेन छ्‌याम गिक तना लबा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला कि ह्राङला वचन सुङ्मुला कि परमेश्‍वरग्‍याम पुइखबादा जुनसे विश्‍वास लला थेसे साँच्‍चै नै जुकजुकधोनाला ल्‍हुइ याङ्ला भिसी सुङ्बा मुला। ओ प्रभु आबा, धन्‍यवाद मुला ह्राङदा। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ङन्‍दा जुकजुकधोनाला प्रभु ल्‍हुइ दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। धन्‍यवाद तगै ह्राङदा। प्रशंसा तगै, आराधना, इज्‍जत, मान सम्मानला योग्य परमेश्‍वर ह्राङ बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। धन्‍यवाद मुला तिनीला मन, तिनीला दिन ह्राङसे ङनी दुगुदा दोन्‍बा मुला प्रभु आबा। ह्राङला जाजामेगदे चुरी प्रभु पोप तबान प्रभु देश विदेशग्‍याम विभिन्न ग्‍लागदेग्‍याम तसी चुरी ङनी तयार पोप तसी मानमी ह्राङला छान्दा जयजयकार प्रशंसा मैगो लबा मुला प्रभु आबा। ह्राङदा प्रशंसा, आदर, इज्‍जत, मान सम्मान सदन सदन तगै भिबान तिनीला चु प्रशंसा आराधना ह्राङला छानरी च्‍योल्‍ला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। प्रभु आबादा ल्‍हाना ल्‍हानान थुजिसी तगै साँच्‍चै नै, चु धुइधोना य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे ह्राङला आत्‍मासे य्‍हाङदा ताजा लबान मुला। साँच्‍चै नै दारेमला धुइ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सान्‍बा धुइ थसी जिन्‍बा मुला। य्‍हाङला गुङरी तिनीला परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सुङ्बाला लागिरी पास्‍टर मदन आबा तयार तसी जिन्‍बाला मुला। साँच्‍चै नै थे वचन सान्‍बाला लागिरी अनि परमेश्‍वरला वचन बाबा सुङ्बा झाला लागिरीनोन य्‍हाङनी प्रार्थना लगे। जुन वचन तिनी ह्राङला झासे सुङ्बान मुला, थे वचनग्‍याम परमेश्‍वरला सेम, परमेश्‍वरला विचार, परमेश्‍वरला इच्छा तिग हिन्‍ना भिबा ताम य्‍हाङनी जम्‍मानसे गोबारी खम्‍गै। हालेलुया। पवित्र आत्‍मासे य्‍हाङदा, य्‍हाङला आत्‍मादा प्रेरणा लगै, य्‍हाङला आत्‍मादा, तिग भिला यहाँरी इम्पावरिङ, य्‍हाङदा सशक्तिकरण लगै, य्‍हाङके नवीन तारी भोर्गै भिसीमान य्‍हाङनी प्रार्थना लगे। फेप्‍खउ चुदिरी। प्रभु आबा ह्राङदा ल्‍हाना ल्‍हानान थुजिसी मुला। जम्‍मान प्रशंसा आराधनारी ह्राङसे रोलो स्‍युजी, दारेमला धुइरी ह्राङला जीवित अनि जिउँदो क्रियाशील वचन सान्‍बारी ङनी छ्‌याइबान मुला। जुन वचन ह्राङला झासे प्रभु सुङ्बारी तयार तबान मुला। थे वचन ह्राङ तिग सुङ्बान मुला ङनी दुगुला लागिरी। थे वचनसे प्रभु साँच्‍चै नै ङन्‍ना गुङरी ह्राङला सेम तिग मुला, ह्राङला विचार, ह्राङला भावना, ह्राङला इच्छादा प्रभु प्रेरणा लस्‍युगो, थे प्रकाशित लस्‍युगो, ताकि ङनीसे थे वचन सान्‍सी मानमी ह्राङदा अझै पनि पूर्ण रूपसे ह्राङ खाला हिन्‍ना, ओच्‍छे ह्राङसे तिग लबान मुला, ह्राङसे तिग लसेला मुला भिबा थे विचारदा, थे उद्देश्यदा प्रभु ङन्‍से गोबारी खम्‍गै। अनि ह्राङला झादानोन ह्राङ पवित्र आत्‍मासे अभिषेक लस्‍युगो भिबान प्रार्थना लला। अनि साँच्‍चै नै थे वचन सुङ्बाला लागिरी ह्राङला झादा ह्राङसे शक्ति दोन्‍स्‍युगो, ह्राङला थे वचन घोषणा लबाला लागिरी ह्राङसे तयार लस्‍युगो। जति पनि य्‍हाङला जाजामेदुगु अनलाइनरी च्‍यास्‍युबान मुला, सान्‍स्‍युबान मुला, जम्‍मानना गुङरीनोन ह्राङसे गे लस्‍युगो भिबान प्रार्थना बिन्‍ती ङन्‍से ह्राङला छानरी च्‍योल्‍ला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। तला चुदि परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन सान्‍बा धुइ य्‍हाङला पास्‍टर मदन आबादा य्‍हाङसे स्वागत लगे है त। लासो फ्‍याफुल्‍ला, जय मसीह, येशूला छानरी जम्‍मादा फ्‍याफुल्‍ला। तिनीला चु दिनरी ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन बस्‍याबान मुला। ङाला वचन आहिन, येशूला वचन। हालेलुया। परमेश्‍वरला शक्तिशाली वचन ह्राङनीला गुङरी पाङ्बा लागिरी परमेश्‍वरला आत्‍मासे जे जस्तो चलब लला ङुन्‍ना थे अन्‍छार जे ङाइ पाङ्ला। वचन परमेश्‍वरला हिन्‍ना, पाङ्बा लागिरी ङा तयार तमुला। ह्राङनी भेनदन तिनीनन य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी स्वागत मुला, ढिन मुला। भेनदन परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। हालेलुया। ङादा आशा मुला ह्राङनी जम्‍मान एकदम ज्‍यबा मुला, जम्‍मानदा शान्ति आनन्द मुला भिसी ङाइ म्‍हन्‍बा मुला। साँच्‍चिन य्‍हाङला परमेश्‍वर शान्तिला परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरसे ह्राङनी भेनदा मोलम दोन्‍स्‍युगै। तिनीला चु वचन धुइ य्‍हाङला, ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनग्‍याम तिगै पाङ्‌बारी ङाइ तयार लबान मुला। अनि विशेष लसी तिनीला य्‍हाङला परमेश्‍वरला वचन सान्‍बा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङला परमेश्‍वरदा मुइको लबा, आराधना लबा, अनि परमेश्‍वरदा प्रशंसा फुल्‍जी जिन्‍मुला। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी धन्‍छ्‌या मुला थे थे ग्‍लाग्‍यामसे तिनीला छोन्‍बो परमेश्‍वरला वचन सान्‍बा तयार तस्‍युगो। विशेष लसी, दाते य्‍हाङ नेपाल य्‍हुल्‍सारी मुन्‍ना धुइ मुला भिसम, रोङ य्‍हुल्‍सारी स्‍य्‍होला धुइ मुला। स्‍य्‍होला ह्राङला गेगदे ख्‍लासी तिनी परमेश्‍वरला मुइको लबा लागिरी, परमेश्‍वरला बचन सान्‍बा लागिरी ह्राङनी तयार तबा मुला। ह्राङनीला इनाम परमेश्‍वरसे घ्रेन दोन जेल मुला। हालेलुया। अनि तिनी चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी चा आराम लबा धुइरी, ब्‍लप्‍बा साल्‍सी स्‍य्‍हूबान लबा धुइरी प्रभुला जो शक्तिशाली बचन ह्राङनीला गुङरी, है, ङाइ पाङ्गिला मुला। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ह्रो लगै, य्‍हाङला प्रार्थना लैसिन्‍बा मुला। है, चु धुइरी विशेष लसी तिनीला परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन य्‍हाङसे रोमीला किताबग्‍यामसे, रोमीला पत्रग्‍यामसे ङाइ ह्राङनीदा घोना लइला मुला। रोमी 12 अध्यायला लगभग य्‍हाङ 9 हेन्‍से 21 धोनाला बचन खण्ड तिनी य्‍हाङसे च्‍यासेला मुला। हालेलुया। रोमीला पत्र पावल प्रेरितसे भ्रिबा रोम राज्‍यला लागिरी रोमीगदे, रोम य्‍हुल्‍सारी मुबा विश्‍वासीगदे लागिरी भ्रिबा पत्र हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङ जम्‍बुलिङ नाङनोन थाम्‍सी चिबा जम्‍मान जाति, जम्‍मान य्‍हुलबा लागिरी हिन्‍ना। हालेलुया। अनि परमेश्‍वरला जो बचन, तिनीला बचनला शीर्षकनोन य्‍हाङला तामाङ बाइबल च्‍याजी भिसम स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लउ। हालेलुया। य्‍हाङसे ह्राङसे ह्राङदा भन्‍दा अर्गुदा माया लतोःबा तिनीला बचनना शीर्षक। हालेलुया। य्‍हाङसे अर्गुदा माया लतोःबा अथवा तामाङ ग्‍योइरी पाङ्तोःबा स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लतोःबा। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे हालदा माया लबान मुला। चु बचनग्‍याम च्‍यागे। तला ह्राङनीला गुङरी य्‍हाङला तामाङ नयाँ करार, चु छार कबुल बचन मुला। अनि चु बचनग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा तिनी थेःना लसेला मुला। विशेष लसी रोमीला किताब 12 अध्यायला 9 हेन्‍से 21 धोना ङाइ ह्राङनीदा पढब लसी थेःना लसेला मुला। के अरे, 21 धोना है। चु तामाङग्‍यामसेन ङाइ ह्राङनीदा थेःना लला। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला थे थे ग्‍लाग्‍यामसे है, च्‍यास्‍युगो ह्राङ ह्राङला बाइबलरी ह्राङनी जे तामाङनङ घोबारी भिसम रोमीला किताब है, रोमी 12 अध्यायला 9 हेन्‍से 21 अन्तिमधोना य्‍हाङ पढब लई। ह्राङनीला लागिरी, य्‍हाङ जम्‍मानला लागिरी तिनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ पढ्‍लाला। चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला चुरी, एनीगदेसे सुङसे जे आहिन, तर सेमहेन्‍से माया लउ। ओच्‍छे जुन ताम आज्‍यबा मुला, थे तामला संगतनोन आलउ, तर जुन ताम ज्‍यबा मुला, सदन थे तामला लिच्‍छा भ्रउ। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा न्‍हङरी माया लबा ह्रङ् लसी जम्‍मादान माया लउ। ओच्‍छे एनीगदेदा लबा मान भन्‍दा स्‍य्‍हान्‍दोगदेदा, स्‍य्‍हान्‍दोदा झन ल्‍हानान मान लउ। एनीगदे आब्‍लेना ज्‍यना लसी सदन झान्‍सी गे लउ। ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो, अथवा परमेश्‍वरदा म्‍हुइको लउ। एनीगदेसे जुकजुकधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो, ओच्‍छे जस्‍तोन दुख नातोःसै ताङ्सी, जस्‍तोन दुख नातोःसै सदन नासी प्रार्थना लसी चिउ। 13 पद, परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा खाँचो तबा धुइरी ह्रो लउ, ओच्‍छे ह्राङला दिमरी खबा डोन्‍बोदा ज्‍यना लसी क्‍योङ्‍गो। सत्‍कार लउ, सेवा सत्‍कार लउ भिबा मुला। च्‍यार्दीरी एनीगदेदा दुख पिन्‍बा म्‍हिगदेदा मोलम पिन्‍गो। एनीगदेदा केबागदेदा बरु मोलम पिन्‍गो। ताङ्‍बा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेएनोन ताङ्‍गो, ओच्‍छे दुख नासी क्राबा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम एनीगदेएनोन क्रागो। जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। एनीगदेसे खाइमै घमण्‍ड आलउ, तर सोजो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम भ्रउ, ओच्‍छे ह्राङसे ह्राङदान घ्रेन म्‍हि आस्‍होउ। खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एनीगदेसे थेदा आज्‍यबा आलउ, बरु जम्‍मान म्‍हिगदेसे ज्‍यबा भिसी म्‍हन्‍बा तामरी जे भ्रउ। खम्‍तेधोना एनीगदे जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। ङाला सेम निबा ह्रोगदे, एनीगदे ह्राङसे खाइमै खालैदेन छ्‌याम बदला आकिन्‍गो, तर परमेश्‍वरदान जिम्‍मा पिन्‍गो। तिग्‍दा भिसम बचनरीनोन चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना, ङाइनोन थेनीगदेदा बदला किन्‍ना भिसी परमप्रभुसे सुङ्बा मुला। बरु एला शत्तुर ख्रेन्‍बा फुइबा मुसम थेदा चबा थुङ्बा पिन्‍गो। थेह्रङ् लजी भिसम एला शत्तुर ह्राङनोन पेःला। एनीगदे आज्‍यबा गे लबागदेदेन छ्‌याम, एनीगदे आज्‍यबा गे लबा म्‍हिगदेदेन छ्‌याम आभ्रउ। एनीगदे आज्‍यबा गे लबा म्‍हिदेन छ्‌याम आभ्रेगो, बरु ज्‍यबा गे लसी थेनीगदेदेन छ्‌याम ढागो। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन पढब लसी थेःना लबा लागिरी य्‍हाङ जम्‍मादा परमेश्‍वर मोलमदेन स्‍युगै। विशेष लसी चुरी तामाङ ग्‍योइरी य्‍हाङसे सरसर्ती च्‍यामा य्‍हाङसे म्राङ्जी कि य्‍हाङसे अर्गुदा माया लतोःबा। ह्राङदा भन्‍दा बढी अर्गुदा माया लतोःबा। बिचार लइ य्‍हाङसे तिनी चु वचन जे सुङ्बा अन्‍छार य्‍हाङसे गाते माया लमुला स्‍य्‍हान्‍दोदा। अनि चुरी अचम्‍मला ताम चा तिग मुला भिसम, एला शत्तुर फोख्रेन्‍बा मुसम चबा थुङ्बा पिन्‍गो। फुइबा मुसम क्‍युइ पिन्‍गो, ख्रेन्‍बा मुसम कान स्‍होसी पिन्‍गो। तिनी य्‍हाङसे चु लखम्‍ला? शत्तुरलाम ताम क्‍यार निगै। तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लबागदेन गिसी अर्गुदा हेला लबा, गिसी अर्गुदा घृणा लबा, गिसी अर्गुदा एला चु ठिक आरे, ङाला चु ठिक आरे, है, भिसी य्‍हाङ बोमोरी डहारी ल्‍हानान म्‍हिगदे भ्रबा चु समय चु धुइ मुला। दाते च्‍याजी भिसम चु जम्‍बुलिङरी गिसी अर्गुदा मान लबा, गिसी अर्गुदा माया लबा तामगदे म्‍हासी निबान मुला। हिन्‍बाम चु प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन मत्तीला किताब है, 24 हेन्‍से क्‍यार च्‍याजी, 26 दायरक्‍यार च्‍याजी भिसम, दायम अन्‍तिमला दिनगदेरी जम्‍मा गिसी अर्गुदा माया लबा ख्‍लाला। माया चा म्‍हासी निला, थेतबासेलमा गिसी अर्गुदा घृणा लला, हेला लला भिसी प्रभुसे सुङ्बा मुला। थे बचन, थे ताम चा चु जम्‍बुलिङ पूरा तसी निबान मुला दाते। दान्‍दे य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा तिग मुला भिसम, चुरी एनीगदेसे सुङसे जे आहिन, सेमहेन्‍से माया लउ अर्गुदा। है, गाते समय य्‍हाङ सुङसे चा, अबै ङाला आले, ङाला आङा, ङाला आबा, ङाला आमा, है, य्‍हाङसे ल्‍हानान सुङसे चा एकदम माया लबा स्‍होबा, तर य्‍हाङला व्यवहार, य्‍हाङला सेम चा अर्गुन तबा मुला। है, य्‍हाङसे आदर लबारी आम्‍हाइबा, अर्गुदा माया लबारी आम्‍हाइबा तामगदे मुला। थेतबाला चुरी पावलसे सुङ्बान मुला, परमेश्‍वरला बचनरी, परमेश्‍वरला आत्‍माला प्रेरणारी एसे सुङसे जे आहिन, सेमहेन्‍से माया लउ। सेमहेन्‍से माया लउ। जुन ताम आज्‍यबा मुला, थे ताम चा एन्‍से आलउ। थे तामला लिच्‍छा एनी आभ्रउ। जुन ताम ज्‍यबा मुला, थे तामला लिच्‍छा जे भ्रउ। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे खजिबा ताम आज्‍यबा हिन्‍ना, खजिबा ताम ज्‍यबा हिन्‍ना, चु जम्‍मान फेबा, थे हाम्‍बा ज्ञान, बुद्धि परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा थे जम्‍मान ताम घोना लबा मुला। थे चु ताम य्‍हाङसे घोतोःमुला, थेतबाइलाम चुरी पाङ्मुला। आज्‍यबा तामला एन्‍से संगतनोन आलउ, थेदेन छ्‌याम भ्रनोन आभ्रउ, आनइबा तामला लिच्‍छा भ्रनोन आभ्रउ। है? तर जुन ताम ज्‍यबा मुला, जुन ताम परमेश्‍वरदा सेम निमुला, थे तामला लिच्‍छा चा एनी भ्रउ। थे तामला लिच्‍छा जेखेन एनी भ्रउ। चुरी थेह्रङ् लसी पाङ्मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा न्‍हङरी लबा ह्रङ्‌बान माया एनीगदेसे गिकसे अर्गुदा माया लउ। ह्राङलान ज्‍योज्‍यो आले, ह्राङलान नाना आङा चेकेन माया लबा आहिन, अर्गुगदेदा, स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदाएनोन माया लउ भिसी चुरी परमेश्‍वरला बचनसे सुङ्मुला। है? चु माया चा तिनी जम्‍बुलिङरी म्‍हासी निबा मुला, प्रेम चा जम्‍बुलिङरी म्‍हासी निबा मुला। परमेश्‍वरसे जसरी माया लबा मुला, थेह्रङ् लसी य्‍हाङसेनोन गिकसे अर्गुदा माया लतोःबा ताम चुरी परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्‌बान मुला। है? अनि ओच्‍छे एनीगदेदा एनीगदेसे ह्राङदा लबा मान जे म्‍हाइबा आहिन, तर स्‍य्‍हान्‍दोदा मान लउ। तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे ङा ह्रङ्‌बा खालै आरे, ङा चे ठीक मुला, ङाइ जेखेन ज्‍यबा लमुला, ह्राङदा चे मान लबा, है, ह्राङनोन घ्रेन दोबा। ह्राङसे ह्राङदान ङा ए त भयङ्कर प्रचारक, भयङ्कर शिक्षक, औ ङा ह्रङ्‌बा अगमवक्ता खालै आरे, है। थेह्रङ्‌ले भ्रबा चु जम्‍बुलिङ ल्‍हानान म्‍हिगदे म्राङ्बान मुला। तर थेनोन तबा लमा चु धुइरीनोन थे मुबाइ लमा चुरी पावलसे सुङ्बान मुला कि एनीगदे ह्राङदा मान लबा आहिन, ह्राङसे ह्राङदा मान लबा आहिन, तर स्‍य्‍हान्‍दोदा मान लउ, स्‍य्‍हान्‍दोदा सम्‍मान लउ, स्‍य्‍हान्‍दोदा आदर लउ भिसी तिनी प्रभुला बचनसे य्‍हाङदा लोप्‍बान मुला। एनीगदेसे अर्गु ताम चा तिग मुला भिसम एनीगदे झन्‍सी गे लउ, ओच्‍छे सेमहेन्‍सेन परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। हालेलुया। य्‍हाङला जुन जुन गे मुला थे गे लमानोन सेमहेन्‍से लतोःबा, ताङ्सी ताङ्सी लतोःबा, हैन? एकदम झन्‍सी लतोःबा। दाते गाते समयरी दाते च्‍याजी भिसम म्‍हिगदे ह्राङला गे लबा लागिरी ब्‍लेक्‍खु दोबा, है? परमेश्‍वरला बचन प्रचार लबा गे मोकासे प्रचार लतोःबा, व्‍हाइ गोबा गे लसे व्‍हाइ गोतोःबा, प्रशंसा फुल्‍बाइ प्रशंसा लतोःबा, बचन पाङ्बाइ बचन पाङ्बा गे लतोःबा, ह्राङ ह्राङला जुन जुन गे मुला थे गे झन्‍सी लतोःबा ताम तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा लोप्‍बान मुला। जब य्‍हाङ जान्‍ना, जब य्‍हाङ जागृलो तला, य्‍हाङ जागो टिसी प्रभुला गे लबारी य्‍हाङ तयार तला नि, जब थे ग्‍लारी जब परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगदे तसेल मुला, परमेश्‍वरला आत्‍माइ ह्रो लसेल मुला। चुरी थेह्रङ् लसी सुङ्बा मुला। अर्गु ताम एनीगदेसे, है, 12री मुला, है, एनीगदेसे जुग जुगधोनाला जुनी याङ्ला भिसी लबा आशरी ताङ्‍गो। हालेलुया। य्‍हाङला आशा भिबा चा चुरी याङ्बा जीवन आहिन, चुरी याङ्बा दिम आहिन, चुरी याङ्बा जग्गा आहिन, चुरी याङ्बा सम्‍पत्ति आहिन। चु जीवन चा जुग जुगधोनाला जीवन, जुनी जुनीधोना जीवन, अनन्त जीवन हिन्‍ना। खैमै नाश आतबा जीवन हिन्‍ना। थे जीवन चा येशूरी विश्‍वासले य्‍हाङला याङ्ला भिसी य्‍हाङसे आश लमुला। थे आशरी चा य्‍हाङ ताङ्तोःबा सेल मुला। हालेलुया। दादी य्‍हाङ येशूरी विश्‍वास लजी, येशूरी ग्रहण लजी, बप्‍तिस्‍मा किन्‍जी, हैन? य्‍हाङ प्रचारक दोजी, अगमवक्ता दोजी, अथवा पास्टर दोजी, तर पूर्ण उद्धार मुक्ति चा य्‍हाङ चु शरीरले मुबुतरी आयाङ्मुला। थे जुग जुगला जुनी, थे जुनी चा जब य्‍हाङ चु शरीरग्‍यामसे फेला नि, आत्‍मारी याङ्सेल मुला। थे आत्‍माला जुनीरी याङ्ला भिसी लबा आशरी चा य्‍हाङ ताङ्तोःसेल मुला। हालेलुया। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ खाइह्रङ्‌ले ताङ्‌बान मुला। अर्गु ताम चा अर्गु तिग मुला भिसम, ह्राङसे लबा थे जुग जुगधोना याङ्ला भिबा आशरी ताङ्सी, जुनी याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ, है, ताङ्सी चिउ। अदासी अर्गु ताम चा तिग मुला भिसम, एनीगदे जस्तोन दुःख तसै नासी झन्‍सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। जस्तोन दुःख तसै है, नेपालीरी च्याजी सम तिग मुला, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहो। हालेलुया। चुरी य्‍हाङला प्रभुला तामाङ ग्‍योइरी चा तिग मुसम ह्राङसे लबा आशारी ताङ्सी चिउ, जुग जुगला जुनी याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ। हालेलुया। होराङ लसीन एनीगदे है जस्तोन दुःख तसै नासी सदन प्रार्थना लइ चितोःबा य्‍हाङ, है। य्‍हाङ एकदम ज्‍यबा तजी, परमेश्‍वरसे सुख, शान्ति, आनन्द बे जीवनरी रोग आरे है, अनिकाल आरे, पैसा मुला, जम्‍मान मुला। प्रभु धन्यवाद, ओ धन्यवाद, प्रभु धन्यवाद। जब य्‍हाङला जीवनरी पैसा बेबार निला, जब चाबा थुङ्बा कान बेबार निला, जब समस्या तला, जब रोग हारला नि, थे बेला चाहिँ प्रभुदा धन्यवाद आपिन्‍ना। प्रभुसे भाइ य्‍हाङला प्रार्थना आसान भयो दिला। चु सँगै य्‍हाङदा खमुला, य्‍हाङ म्‍हिलुइदा खमुला। सिगु थे अवस्थारी चाहिँ तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा तिग पाङ्‍गो छ? आफ्नो आशामा ह्राङसे लबा आशारी ताङ्सी चिउ, स्वर्गरी जुग जुगधोना चिम्‍याङ्ला भिबा तामरी ताङ्सी चिउ। थे जुनी चा येशूदेन छ्‌याम मुला। य्‍हाङ येशूदेन छ्‌याम गिक तबाइ लमा थे जुनी य्‍हाङसे याङ्सेल मुला। थे आशारी य्‍हाङ ताङ्तोःबा। हालेलुया। थे आशारी य्‍हाङ ताङ्तोःबा। अनि सदन ह्राङसे जस्तोन दुःख तसै नासी प्रभुला, है, प्रभुदेन छ्‌याम प्रार्थना लतोःबा। है, चु बडो ताङ्बा ताम, उत्साहला ताम परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङदा सुङ्बान मुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे य्‍हाङसे याङ्तोःबा, किन्‍तोःबा ताम चा चु हिन्‍ना। य्‍हाङदा जस्तोन दुःख तगै, चाहे अभाव तगै, चाहे खाँचो तगै, चाहे शरीरले रोग तगै, चाहे समस्या तगै, है, चाहे खैमै आफन्‍बा रोगसे स्‍याप्‍गै, तर य्‍हाङ परमेश्‍वररी ताङ्तोःबा। हालेलुया। तिनी स्‍य्‍हान्‍दोदा माया लबा म्‍हिगदे चा सदन ताङ्सेल मुला। आमेन। चाहे मुगै, चाहे आरेगै, थेरी ताङ्तोःबा य्‍हाङ। थेरी ताङ्तोःबा। तिनी चु बचनसेन ताइ पाङ्मुला। तिनी य्‍हाङला आशा भरोसा भिबा चा जुग जुगधोना चिबा आशा हिन्‍ना। हालेलुया। थे आशा, थे जीवन चा येशूरी मुला। थे जुग जुगला जुनी, थे खैमै नाश आतबा जुनी चा येशू ख्रीष्‍टरी मुला। तिनी य्‍हाङसे येशूरी विश्‍वास लबा मुला। आमेन। येशूरी विश्‍वास लबा मुला। थेतबालमा पावल प्रेरित सुङ्बान मुला, एनीगदे ह्राङला आशारी ताङ्‍गो, जस्तोन दुःख तसै नासी चिउ, अनि प्रार्थना निरन्तर लसी चिउ। चुरी गोर सोम ताम सुङ्बान मुला, 12 पदरी। हालेलुया। य्‍हाङसे लबा आशा स्‍वर्गरी निबा आशा, य्‍हाङसे लबा आशा खैमै आसिबा आशा, थे आशा येशूदेन छ्‌याम मुला। येशूदेन गिक तसी तिनी य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। आमेन। थे आशरी ताङ्‍बा म्‍हिगदे चा जस्तोन दुःख तसै नासी चितोःमुला य्‍हाङ, नासी चितोःमुला, अनि सदन झन्‍सी प्रार्थना लतोःमुला। आमेन। सदन झन्‍सी य्‍हाङ प्रार्थना लतोःला। तिनी चु जम्‍बुलिङरी ल्‍हानान म्‍हिगदे य्‍हाङसे म्राङ्बान मुला। चुरी एकदम ङान पास्टर, ङा ह्रङ्‌बा म्‍हि खालै आरे भिबा म्‍हिगदेन दाती दुष्‍ट शैतानसे फसब लबान मुला, सिगो लोभरी फसब लबान मुला, है, ह्राङला जग्‍गा, टोगोलगी जग्‍गारी दिमरी फसब तबान मुला, है, जग्‍गाला। य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला सेवकाई चा थे जग्‍गा धन पैसारी आहिन, य्‍हाङला सेवकाई चा येशूरी ततोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वासला जग, य्‍हाङला सेवकाईला जग येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। ह्राङला विश्‍वासला जग येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। ह्राङला विश्‍वासला जग थे 4 आना जग्‍गा, 2 आना जग्‍गा, 3 आना जग्‍गा, 1 रोपनी जग्‍गा आहिन। बङ्गाला दिम आहिन। दादी ल्‍हानान ख्रिस्टियनगदे दिम आरे भिसम, ए चु गरिब पास्टर दिम, चु गरिब दिम, चु गे आखेलो पास्टर दिम भिमुला। तर प्रभुला बचनरी चा जुन म्‍हि गरिब घोषणा लला नि, थे म्‍हि चा स्‍वर्गरी म्‍हरला दिमरी चिबा म्‍हि हिन्‍ना। हालेलुया। आमेन। येशूसे सुङ्बा मुला, येशू ख्रीष्‍टसे धनी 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 म्‍हिदा स्‍वर्गला य्‍हुलरी वाङ्बार भन्‍दा दापला मीरी ऊँटदा अथवा मुइदा वाङ्बार सजिलो दल्‍लो। सिगो। थेतबालमा परमेश्‍वरला बचनरी चा तिग पाङ्मुला भिसम य्‍हाङला आशा चा स्‍वर्गला दिमरी निबा। हालेलुया। स्‍वर्ग राज्‍यला दिमरी निबा हिन्‍ना। ङाइ चु पाङ्‌मान लमा दाबे य्‍हाङदा दिम आतोः, वर आतोः, कान आतोः, चा आतोः भिबा आहिन। होज तोःला। परमेश्‍वरला बचनरी येशू सुङ्बाइ मुला, म्‍हि चबा स्‍हेसे कानदेन गेङसे क्‍युइसे जे आसो, परमेश्‍वरला स्‍य्‍हालग्‍याम थोन्‍बा बचनसे सोला भिसी पाङ्‌मुला। हालेलुया। जब य्‍हाङला आशा परमेश्‍वररी तला, जब य्‍हाङला भरोसा येशू ख्रीष्‍टरी तला, तब य्‍हाङदा कुनै चिजला अभाव आरे, कुनै चिजला समस्या आछ्‌योबा आतसेल मुला। थेतबाला चुरी बचनरी पाङ्‌बान मुला, आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहौ। ह्राङला आशारी ताङ्‍गो। जस्तोन दुःख तसै नासी चिउ, प्रार्थना लसी सदन चिउ। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन प्रार्थना जीवन ततोःबा। य्‍हाङला जीवन गिकसे अर्गुदा माया लबा जीवन ततोःबा। अनि चुरी अर्को तिग मुला भिसम, परमेश्‍वरला म्‍हिगदेदा खाँचो तबा धुइरी ह्रो लउ। येशूरी विश्‍वास लबागदेदा, छिमेकीगदेदा खाँचो तबा धुइरी य्‍हाङ ह्रो लबारीन तयार ततोःमुला। सिगो। चु प्रार्थना लबा ह्रो तहम्‍ला, बचन प्रचार लबा ह्रो तहम्‍ला, रोगीगदेदा चङ्गाइला प्रार्थना लबा ह्रो तहम्‍ला। तर चुरी पाङ्बा खाँचो भिबा चा खास भौतिक चिजलानोन हिन्‍ना। हैन? थेरी चबा स्‍हे आरेसम चबा स्‍हे पिन्‍बार य्‍हाङ ह्रो लबारी तयार ततोःजी। थेतबालाम चुरी पाङ्‌बान एनीगदे जान्‍सी गे लउ, जान्‍सी प्रार्थना लउ, ल्‍हानान जान्‍सी गे लउ भिमुला चुरी। है? जान्‍सी चा, जान्‍सी, हैन? झन ल्‍हानान मान लउ, झन जान्‍सी एनीगदे गे लउ, परमेश्‍वरदा तेन्‍गो। हैन? ह्राङला यासे गे लसी परमेश्‍वरला मैगु लतोःबा य्‍हाङसे। थेतबालामा जब गे लला नि अर्गुदा ह्रो लहम्‍सेल मुला। हालेलुया। अर्गुदा य्‍हाङसे क्‍योङ्बा पिन्‍बा लहम्‍ला। है? चुरी अर्गु ताम चा तिग मुला? 13ला खरी। ओच्‍छे ह्राङला दिमरी धोखबा डोन्‍बोगदेदा ज्‍यना लसी क्‍योङ्बा पिन्‍बा लउ। हालेलुया। ह्राङला दिमरी धोखबा डोन्‍बोगदेदा क्‍योङ्बा पिन्‍बा लागिरी य्‍हाङसे गे लतोःजी, य्‍हाङसे कान सोतोःजी, पैसा कमाब लतोःजी, हैन? आइरक फुइ छ्‌योइबारी दोन्‍बारी तबे पैसा तोःजी, हैन? य्‍हाङसे आइरक फुइमे आसोर, तर डिउ, गे मार, य्‍हाङसे दोन्‍बार हाम्तोःजी। है त? य्‍हाङला ङाच्‍छा येशूदा आसेबा धुइरी, ङाच्‍छा चु प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा ङो आसेबा संसारला जम्‍बुलिङला ठिमरी भ्रबा धुइरी, चु दसैँ भिबा, तिहार भिबा बेले है, हरेक डोन्‍बोगदेदा डाङ बोर्सी नितोःबा, आइरक बोर्सी नितोःबा, केम बोर्सी नितोःबा, हरेक खालला चु है, चु दसैँ र तिहार य्‍हाङसे 50 हजार, 60 हजार, 3 लाख, 4 लाख य्‍हाङ खर्च लबा म्‍हिगदे मुला। सिगो। जब य्‍हाङ प्रभुरी हाजी चु डाङ थोपा, चु खालला, जुन खालला आइरक फुइ, चु ख्योइबा, पुइबा जम्‍मान ताम य्‍हाङसे ख्‍लातोःबा मुला। चु चा य्‍हाङसे ख्‍लातोःबा, तर य्‍हाङसे क्‍योङ्बा चा क्‍योङ्तोःबा सिगो। सोल्‍बा दोन्‍बा, खाँचोरी परब तबागदेदा पैसा दोन्‍बा, खाँचोरी चाम्‍याङ्बा म्‍ला मुठी नङ अथवा किलो नङ ग्‍लुसी पिन्‍बा, य्‍हाङसे लतोःबा ह्रो चा चु हिन्‍ना। साँचो परमेश्‍वरसे म्‍हाइबा ताम चा चु हिन्‍ना। सिगो। है, दादे य्‍हाङ ल्‍हानान ख्रीष्‍टियानगदे, य्‍हाङ ल्‍हानान प्रचारकगदे, म्‍हिगदे, है, ह्राङ टिबा ग्‍लाला ठेगाना आतना भ्रबा मुला, अनि दिमरी हाबा डोन्‍बो थाह्रङ् लइ क्‍योङ्बा य्‍हाङसे। ओलेमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला चुरी बचन पाङ्‌मुला, एनी जान्‍सी प्रार्थना लउ, जान्‍सी गे लउ, दिमरी हाबा डोन्‍बोगदेदा क्‍योङ्‍गो, खाँचोरी परब तबादा कतै त पिन्‍गो। हो, थे पिन्‍बा लागिरी य्‍हाङसे गे लतोःबा। हालेलुया। बचन प्रचार लबा लसी प्रचार लबा गे लतोःबा, वाइ कोबासे वाइ कोबा गे लतोःबा, म्राङ ख्‍वाबासे ख्‍वाबा गे लतोःबा, दोइ बुइबासे दोइ बुइबा गे लतोःबा, रा छबासे रा छबा गे लतोःबा, जुन जुन लसी गे लला, थे गेग्‍यामसे अब पैसाग्‍यामसे, दशांशग्‍यामसे, मुठीदानग्‍यामसे, पहिलो फलग्‍यामसे, पहिलो धनग्‍यामसे य्‍हाङसे परमेश्‍वरला सेवा लतोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला सेवकदा पिन्‍बार लागिरी य्‍हाङ तयार ततोःबा, थे तयार तबा लागिरी य्‍हाङ गे लतोःबा। हालेलुया। तिनी चु बचनसे य्‍हाङदा चुनोन पाङ्मुला। गिकसे अर्गुदा सुङसे जे माया लबा आहिन। सुङसे जे हो ङा एदा माया लला माले एदा फोक्रेन्‍जीम लउ ज्‍यबा सोल्‍गो, एदा हाङजीम क्‍वान आरेम क्‍वान बोर्सी नान्‍गो ज्‍यना लसी है ज्‍यबा ज्‍यबा कोट प्‍यान्ट क्‍वान्‍सी फेप्‍खउ भिसी आतबा य्‍हाङसे। थेतबालामा याकूबला किताबरी मुला, एला विश्‍वास गेरी म्राङ्तोःसेल मुला। हालेलुया। थे लबा लागिर य्‍हाङ तिनी तयार ततोःजी, प्रार्थना लतोःजी, य्‍हाङला प्रभु येशूसे य्‍हाङला ह्राङला जीवन पिन्‍सी लबा प्रार्थना ह्रङ्‌बान तिनी य्‍हाङसेनोन लतोःसेल मुला। हालेलुया। तिनी चु तामाङ य्‍हुल, य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबागदे ल्‍हानान य्‍हाङला जातिगदे जम्‍मान चु म्‍हङ मुङला बन्‍धनरी टिसी, है, चु म्‍हङ मुङ रोगला बन्‍धनरी टिबा, थोबो सु, न्‍हे सु, फो सुबा, है, यलाङला, है, स्‍योङला म्‍हङसे स्‍याप्‍जी, गङला म्‍हङसे स्‍याप्‍जीम रो, है, नुप्‍ला म्‍हङसे, स्‍यारला म्‍हङसे, चुसे नाङ्सी चिबा, थेह्रङ्बा बन्‍धनरी टिबागदेदा य्‍हाङसे तिनी ह्रो लतोःसेल मुला। थे बन्‍धनग्‍याम फेतोःसेल मुला, थे बन्‍धनग्‍याम तेःतोःसेल मुला। हालेलुया। थेला लागिर तिनी ह्राङदा दम्‍बान मुला परमेश्‍वरसे, थेला लागिर तिनी ङादा दम्‍बान मुला परमेश्‍वरसे, य्‍हाङला जातिदा ह्रो लबा लागिर। हालेलुया। ह्राङसे लबा 5 मिनेट, 1 मिनेट, 30 सेकेन्डला प्रार्थनासे तिनी य्‍हाङला जातिगदे एकदम मुक्ति याङ्सेल मुला। है, य्‍हाङसे ह्रो भिम चा पैसान पिन्‍बा ह्रो आहिन, म्‍लानोन ग्‍लुसी पिन्‍बा ह्रो आहिन, प्रार्थना लबाइन ह्रो हिन्‍ना। हालेलुया। ह्राङला प्रार्थनासे, ह्राङसे लबा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम लबा बिन्‍तीसे लमा य्‍हाङला जातिगदे तिनी थार्सेल मुला, य्‍हाङला जातिगदे तिनी मुक्ति याङ्सेल मुला। हालेलुया। थेतबाला य्‍हाङ प्रार्थना लतोःबा है। हालेलुया। चुरी अर्को ताम तिग मुला, एनीगदेदा दुःख पिन्‍बा म्‍हिगदेदा मोलम पिन्‍गो। ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, पास्टर आबागदे, ह्राङदा दुःख पिन्‍बागदेदा, ह्राङदा पुङ्‌गे लबारगदेदा ह्राङसे मोलम पिन हाम्‍जी कि आम्‍जी? य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोःबा चु बचनरी पाङ्‌मुला। तिमीहरूलाई सताउने खेदो गर्नेहरूलाई आशीर्वाद बोलिदेऊ। प्रभुला बचनरी चुनोन पाङ्‌मुला। है, एनीगदेदा दुःख पिन्‍बागदेदा मोलम पिन्‍गो। थेनीगदेदा आकिगो, थेनीगदेदा सराप आयु। आकिगो भिबा सराप आयु। बरु थेनीगदेदा मोलम पिन्‍गो। हालेलुया। थेनीगदेदा मोलम पिन्‍गो। प्रार्थना लउ। दादे यम्‍बुरी च्‍याजी भिसम दादे ल्‍हानान य्‍हाङला ख्रीष्‍टियानगदेदा सराप युबा जातिगदे ल्‍हानान मुला म्‍हिगदे सिगो। दारेम य्‍हाङला धर्म म्‍हाइ लजी भिसी लोङ्सी जम्‍मान म्‍हिगदे लोङ्मुला, जम्‍मान जातला म्‍हिगदे ख्रीष्‍टियान बढब तजी देशरी दारेम अर्गु जम्‍मान धर्मगदे चा म्‍हाजी न्‍होङ्जी दारेम जिन्‍जी भिसी लोङ्मुला। थेरी न्‍हङ न्‍हङ य्‍हाङदा सराप युबान मुला। तर थेन्‍दा य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोःबा। प्रभुला बचनरी पाङ्‌मुला, एला शत्रुदा मोलम पिन्‍गो। य्‍हाङला आलदा, आमादा, नान्‍दा, ज्‍योदा आहिन। य्‍हाङदा बिरोध लबा शत्रुदा। हालेलुया। तयार मुला कि आरे ह्राङनी? खेन्‍स्‍युगो। बिचार लइ य्‍हाङसे तिनीला चु बचनदा। य्‍हाङसे बिचार लइ। चुरी अर्को ताम 15 पदरी तिग पाङ्‌मुला भिसम, ताङ्बागदेदेन छ्‌याम एएनोन ताङ्‍गो, नेबागदेदेन छ्‌याम एएनोन नेगो। तर दुःख तसी क्राबागदेदेन छ्‌याम एएनोन क्रागो। हालेलुया। य्‍हाङ ताङ्बागदेदेन ताङ्तोःजी, दुःख नाबागदे दुःख ततोःजी। चुदा विशेष लसी, हैन, हालैला दिमरी य्‍हाङला म्‍हि सिबा म्‍हाबा तजी भिसम थेरी दुःख तजी दुङ्गाल तरी मुला। य्‍हाङ जाति निसी धन्‍यवाद येशू भिसी वाइ गोसी आतबा, स्‍यासी आतबा, थेला दुङ्गालले य्‍हाङएनोन सहभागी ततोःबा। दाते चु ल्‍हानान काला परिक परिक परिकला, थरी थरीला, ताहा ताहाला ख्रीष्‍टियानगदे थोन्‍जी है। नाम्सारके म्‍हि सी ज्‍योक थेरी आने हो, म्‍हि सी ब्‍ला ख्रीष्‍टियान निबारी आत, थेरी स्‍याबारी आत, चु जम्‍मान फटा तमेन चु। ह्रङ्‌बा फटा सित चा य्‍हाङे रोगब लतोःबा तारेम। प्रभुला बचनरी पाङ्मुला, जुन ग्‍लारी दुःख तमुला थेरी निउ। भोजला दिमरी भन्दा शोकला दिमरी निउ। सिगो, चुरी बचनसे चुनोन पाङ्मुला, एनीगदे ताङ्बागदेदेन छ्‌याम एनीएनोन ताङ्गो नेगो। है, दुःख तसी क्राबागदेदेन छ्‌याम एनीएनोन क्रागो। थे भिबा चा थेन्‍दा दुःखरी सहभागी तउ, थेन्‍दा दुःख तबादेरी उत्साह पिन्‍गो। हालैला नाम्सारके ख्रीष्‍टियान आहिन तर म्‍हि सिरी मुला, हैन? ङाच्‍छा ङाच्‍छा चु ल्‍हानान जे ख्रीष्‍टियान गाइ थेराम ताम लोप्‍जी, य्‍हाङ सिबा ग्‍लारी निबारी आतबा, सिबा ग्‍लारी स्‍याबारी आतबा, ह्रङ्‌बा आतोःबा तबा ताम लोप्‍बाला मा तिनी य्‍हाङदा बिरोध लबा हिन्‍ना। सिगो। थेतबाला य्‍हाङ चा ङाइ चा पाङ्ला, जहाँ चा म्‍हि सिमुला नि, य्‍हाङला आफन्‍तगदे सिबा म्‍हाबा तजी, दुःख तजी भिसम य्‍हाङ थेरी दुःखरी सहभागी ततोःबा, थेदा ह्रो लतोःबा। हालेलुया। प्रभुसे बचनसे चुनोन पाङ्मुला। थेनोन य्‍हाङ सत्यला माया, य्‍हाङसे गिसी अर्गुला माया। हालेलुया। थेतबाला चुरी अर्गु ताम तिग मुला भिसम, है, जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी चिउ। एनीगदे खाइमै घमण्‍डी आलौ, तर सोझो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम संगत लउ। हालेलुया। घमण्‍डी आलना, घमण्‍ड आलना, सोझो म्‍हिगदेदेन छ्‌याम य्‍हाङसे संगत लतोःबा। य्‍हाङला संगत तिनी हाइह्रङ्बादेन मुला? योदेन संगत लबा योनोन दोला, फटादेन संगत सम फटा दोला। य्‍हाङला म्‍हेमेगदे थेह्रङ्बान सुङ्गु ङाच्‍छा है। गिदाङ्गीला संगत लसम ल्‍हानान वाइ गोबा म्‍हि दोला। गिदाङ्गी भिमुला, गिदाङ्गी भिबा चा वाइ गोबा म्‍हि। चेगो तम्बा काइदेन है। तम्बा घन्‍बाला संगत लसम तम्बा घन्‍बा दोला। योला संगत लसम यो दोला, फटाला संगत लसम फटा दोला। थेतबाला चुरी येशूला बचनसे पाङ्‌बान मुला तिनी य्‍हाङदा। हैन? ज्‍यबा सोझो म्‍हिगदेला संगत लउ, य्‍हाङएन सोझो दोला। परमेश्‍वरदा तेन्‍बागदेदेन संगत लउ, य्‍हाङए परमेश्‍वरला सन्‍तान नाङ्बा दोला। प्रभुला बचन चुरी पाङ्‌बान मुला। खैमै घमण्‍डी आदोगो। गाते समर य्‍हाङ ङा ह्रङ्‌बा हालै आरे। ङाइ प्रचार लबा जे ठीक, ङाला बचन ठीक। तर हालैला बचन ठीक आरे, येशूला बचन जे ठीक मुला जम्‍बुलिङरी। हालेलुया। हालैसे प्रचार लबा ताम ठीक आरे, तर येशूला बचन चा ठीक मुला है त। आमेन। येशूला बचन प्रचार लतोःला य्‍हाङसे। हालेलुया। येशूरी जीवन मुला, मुक्ति मुला, थार्बा मुला, जुनी मुला, आनन्दला जुनी मुला, आनन्दला ग्‍याम मुला भिबा ताम य्‍हाङसे खैमै म्‍लेबा तसेला, म्‍लेसेला आरे मुला, य्‍हाङसे गोना लतोःसेला मुला य्‍हाङला जातिदा। हालेलुया। अर्को 17 पदमा मुला, खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एसे थेदा आज्‍यबा आलौ। तिनी य्‍हाङला बदला किन्‍बा गे मुला, य्‍हाङदा आज्‍यबा लजी भिसम य्‍हाङदा आज्‍यबा लतोःबा, थेसे सराप भिसम य्‍हाङसे सराप भितोःबा, थेसे बङ्सम य्‍हाङसे बङ्तोःबा। चु य्‍हाङला संसारला म्‍हिला चु स्वभाव हिन्‍ना, म्‍हिला स्वभाव हिन्‍ना। चु स्वभावदा य्‍हाङसे थातोःजी येशूला बचनरी। चु स्वभावदा येशूला माया थातोःजी, येशूला कासे य्‍हाङसे भ्‍याङतोःजी। हालेलुया। थेतबासेलमा ह्राङदा एदा खालैसे आज्‍यबा लजी भिदेमा एसे थेदा आज्‍यबा आलौ, बरु जम्‍मान म्‍हिगदेदेन छ्‌याम ढिक्‍सी ताङ्सी चिबारी भङ लउ। हालेलुया। चाहे म्‍हिसे फटा भिगै, चाहे म्‍हिसे यो भिगै, चाहे म्‍हिसे आज्‍यबा भिगै, थे चासोला विषय आरे। ङा येशूरी ठीक मुला। हालेलुया। हरेकसे सुङ्गो, ङा येशूला बचनरी ठीक मुला। हालेलुया। ङा येशूला कासे ठीक मुला भिसी य्‍हाङसे घोषणा लइ। आमेन। अनि अर्को ताम 18री तिग मुला, खाम्‍तेधोना एनीगदे जम्‍मादेन ढिक्‍सी चिउ, जम्‍मादेन छ्‌याम ढिक्‍सी चितोःबा। खाम्‍तेधोना य्‍हाङ चाहे शत्रु मुगै, चाहे मित्र मुगै, चाहे बामन हिन्दू मुगै, चाहे मुस्लिम मुगै, चाहे जुनसुकै मुगै, खाम्‍तेधोना य्‍हाङ ढिक्‍सी चितोःला। हालेलुया। ढिक्‍सी चिबा कोसिस लतोःला। तिनी य्‍हाङदा है ख्रीष्‍टियानगदे चा डलररी तिग तिग भिसी य्‍हाङदा केबान मुला, सराप युबान मुला। दाते चु अनलाइन सिस्युबगदे कमेन्ट च्‍याजी भिसम भ्रिबान मुला थेरी, नगीगदे भिसी भ्रिमुला सिगो। हैन? चु चा विदेशी धर्म, ह्राङला आमा चुङ्बागदे भिसी भ्रिबान मुला। ओन्‍स्‍यान थेला बुद्धि हाबान ओदेन हिन्‍ना, थे भ्रिगै, ओन्‍स्‍यान थेला छेरेङ्‌गै, ग्‍यार्जा तोङजा छेरेङ्‌गै, य्‍हाङसे छेरेङ्‌गै भिसी मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। य्‍हाङदा मोलम पिन्‍बा जाति प्रभु येशू बमुला। हालेलुया। है? दाते ङादान च्‍याजी भिसम मदन तामाङ ह्रङ्‌बा फटा म्‍हि हालै आरे भिसी जम्‍मै पाङ्‌बान सिगो। है? होजा पास्टर मदन तामाङ दलाल, फटा, ठेकदार, धर्मला ठेकदार भिसी पाङ्‌बान जम्‍मासे। हो, थेसे सेबा, थेला सेमरी जुन मुजी थे ताम थोन्‍जी। ओन्‍स्‍यान थेला छेरेङ्‌गै, ग्‍यार्जा तोङजा गन्‍धीरेङला छेरेङ्‌गै भिसी य्‍हाङसे मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। तिरेकुनु थेला सेम ठ्वाङ्सी पुइ जूला। आजूसम थे ब्‍लेत नाइसी सिला। है, य्‍हाङ थेला प्राण दोःसारे, तर य्‍हाङसे चा प्रार्थना लतोःबा। हालेलुया। मोलम पिन्‍तोःबा। हालेलुया। थेतबासेलमा चुरी पाङ्‌बान मुला, एनीगदे खाम्‍तेधोना जम्‍मादेन ढिक्‍सी चिउ। चाहे शत्रु मुगै, चाहे मित्र मुगै, चाहे ज्‍यबा म्‍हि मुगै, चाहे नइबा म्‍हि मुगै, ढिक्‍सी चितोःबा य्‍हाङ। हालेलुया। य्‍हाङसे माया लतोःबा। चुरीम पाङ्बा मुला, एदा सराप युबागदेदा एसे मोलम पिन्‍गो। एदा सताप लबागदेदा, एदा केबागदेदा एसे आकेगो, तर मोलम ह्रीसी पिन्‍गो। आमेन। तिनी मोलम ह्रीसी पिन्‍बा जातिन राष्ट्रला लागिर, देशला लागिर, य्‍हुलदेन य्‍हुलबाला लागिर प्रार्थना लबागदे चा य्‍हाङगदेन हिन्‍ना। हालेलुया। तिनी य्‍हाङग्‍यामसेन चु देशरी शक्तिशाली प्रभुला राज्‍य बतोःमुला। थेला लागिर ह्राङदा दम्बान मुला तिनी। ह्राङ जाति कोठेगिरी चुकुरी स्‍युबा ह्राङ छोर्बान मुला। ह्राङदा परमेश्‍वरसे शक्तिशाली राज्‍य बाबा जाति दम्बान मुला। ह्राङ तयार तस्‍युगो। आमेन। ह्राङ ङा तयार ततोःबा। अनि अर्को ताम चुरी तिग मुला, एनीगदेसे बदला आकिन्‍गो। थेसे सराप युसम एसे सराप आयु भिबा चु, बदला किन भिबा चा। एदा ग्‍याम गुसी काङग्‍युइला तो भिसम य्‍हाङसे ग्‍याम गुसी गोजासे प्‍ल्यात्त पुङ्बारी आतबा। बदला किन भिबा चु हिन्‍ना। तर परमेश्‍वरला छ्‌यारी जिम्‍मा पिन्‍गो। हालेलुया। दादे य्‍हाङला है चुरी जुकजुकधोना तेन्‍स्‍याबा धर्म भिबा य्‍हाङला अब चु ङन्‍बा ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदेसे य्‍हाङदा ल्‍हानान दुःख पिन्‍मुला। ग्‍ला ग्‍लारी अस्तिला च्‍याजी नवलपरासीरी, हैन, विश्‍वासीगदेदा तोबा ग्‍याङ्बा लसी आइमाइगदेदा मोसा का म्‍लाङ म्‍लाङबा म्‍लाङगै पुच्‍छे फोर्सी घेरा लबा ताप्‍बा मुला। सिगो। थेनीगदे य्‍हाङसे मोलम ह्रीपिन्‍तोःबा। थेदा य्‍हाङसे येशूला छ्‌यारी च्‍योल्‍तोःबा, परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍तोःबा, प्रभु, चु दुःखदा ह्राङसेन सिला, चु म्‍हिगदे ह्राङसेन मोलम पिन्‍गो भिसी य्‍हाङसे पाङ्तोःबा, थे म्‍हिला सेम पोसेला मुला। हालेलुया। है, थेन्‍से य्‍हाङला चर्चरीक्‍यार खसी य्‍हाङदा म्‍लाङ पुच्‍छे फोर्बान लमा य्‍हाङसेनोन मन्‍दिररी निसी मन्‍दिरला पुजारीगदेदा पुच्‍छे फोर्जी भिसम चु देश तिल तला? म्‍लाङ फोर्जी भिसम चु य्‍हुल्‍सा तिल तला? य्‍हुल्‍सा जिन्‍ना नाश तला। तर थेला बदलारी य्‍हाङसे माया लतोःला, थेला बदलारी परमेश्‍वरला छ्‌यारी थे म्‍हिदा जिम्‍मा पिन्‍तोःबा। आमेन। जिम्‍मा पिन्‍तोःबा। हालेलुया। प्रभुला बचन तिग्‍दा भिसम प्रभुला बचनरी चुह्रङ् भ्रिमुला, "बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना, परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला, बदला किन्‍बा गे ङाला हिन्‍ना। एनीगदेसे बदला आकिन्‍गो, बदला ङाइनोन किन्‍ना" भिसी येशूसे सुङ्बान मुला। परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला। परमप्रभुसे सुङ्बा चु हेरे, सिगो य्‍हाङदा। बरु अर्को ताम चा तिग भिना, बरु एला शत्तुर ख्रेन्‍बा मुसम थेदा चाबा थुङ्बा पिन्‍गो, थे ख्रेन्‍बा फुइबा मुसम थेदा चाबा थुङ्बा पिन्‍गो, चुह्रङ् लजी भिसम थे ह्राङनोन पेसी निला। हालेलुया। हालेलुया। तिनी य्‍हाङदा बिरोध लबा शत्तुरलाम ताम ख्‍लागे, ख्रीष्‍टियान ज्‍योज्‍याल न्‍हङरीन चु क्‍युइ पिन्‍बा चलन ख्‍लाजी दादे। चर्च चर्चनोन टोकोल टोकोल लसी बोलाबा पास्टरगदे दोन थोन्‍जी सिगो। प्रभु येशू तिग सुङ्मुला? गोर ङा ज्‍योज्‍यालगदे मुङो ज्‍योज्‍यालगदे निबा ग्‍लारी प्रभु येशू ङना ज्‍योज्‍यालला अंश बोलै पिन्‍गो भिमा येशू तिग भिजी? येशूसे तिग सुङ्जी भिमल बाली, "एनीगदेला अंश बोलबा अधिकार ङादा खाल्‍जी पिन्‍जी? ङा थे लबारी खबा आहिन, ङा स्‍वर्गला राज्‍यदेन बोङ पाङ्बारी खबा, मुक्तिदेन थार्बाला ग्‍याम उन्‍बारी खबा हिन्‍ना" भिजी। येशूदाम थे अंश बोलबा अधिकार आरे भिसम तिनी चु नेपाल य्‍हुल्‍सा च्‍याजी भिसम परमेश्‍वरला मण्‍डली, परमेश्‍वरला दिम, परमेश्‍वरला जग्‍गा बोलबा अगुवा पास्टरगदे थोन्‍जी सिगो। गाते ङाज्‍याङ, येशू भन्‍दा ङाज्‍याङ म्‍हिगदे थोन्‍जी यम्‍बुरी। नेपाल य्‍हुल्‍सारी तिनी य्‍हाङसे चा चु लबारी आतबा। चुह्रङ्बा ताम म्राङ्सी य्‍हाङ निराश ततोःबा तामगदे आरे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ आम्राङ्बागदेदा परमेश्‍वरसे दारे म्राङ्बा ग्‍लारी तेःबान मुला। हालेलुया। उच्‍च ग्‍लारी य्‍हाङ एकदम छुम्‍सी चिबा म्‍हिगदे हिन्‍ना, दारे परमेश्‍वर चा तेःबान मुला। आमेन। थेतबासेलमा येशूला बचनरी, प्रभुला बचनरी सुङ्बान मुला। है, बुद्धिमानगदेदा पेःना लबारी मूर्खगदेदा धम्‍बान मुला। बङ्बागदेदा पेःना लबाला लागिरी, के रे, रोगीगदेदा, कमजोरगदेदा धम्‍बान मुला भिसी प्रभुला बचनरी सुङ्बान मुला। चु बचन चा दारेम पूरा तबान मुला। है, चु नेपाल य्‍हुल्‍सारी संसारभरि च्‍याजी भिसम दान्‍दे ल्‍हानान म्‍हिगदे गिसी अर्कोदा बिरोध लबा, थेला डिनोमिनेसन ठिक आरे, थेला चु अगमवाणी पाङ्बा ठिक आरे, चुला चा अन्‍य भाषा पाङ्बा ठिक आरे, चु ढ्वाला सेचबा ठिक आरे, चु ढ्वाला सेचबा स्‍वर्गरी आनि भिबा, चुह्रङ्बा नइबा तामरी तिनी कोल्‍सी चिमुला। य्‍हाङला म्‍हिगदे, य्‍हाङला वरिष्ठ बाइबल विद्वानगदे चुह्रङ्बा न्‍हङरी कोल्‍सी चिमुला। तर म्‍हङला बन्‍धन न्‍हङरी चिबा म्‍हिगदेदा हैह्रङ् लसी थार्ना लइ, हैह्रङ् लसी फेइ, म्‍हङला साङलागदेदा हैह्रङ् लसी टाङ्गे भिबा ताम चा होशियार तबा आरे य्‍हाङ। दारेम य्‍हाङ चु य्‍हाङला जेनेरेसन य्‍हाङसे चा दारेम गोदोजी कि म्‍हङला शक्ति न्‍हङरी टिबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे जात जातिगदे बेनादान थार्बा ग्‍याम ङुन्‍दोबा, थेला बन्‍धन तिनी य्‍हाङसे टाङ्दोबा, थे टाङ्बा लागि चा येशूला माया थोदोबा। आमेन। येशू ख्रीष्‍टला मायारी हासी तिनी य्‍हाङसे चु ग्‍याम टाङ्सेला मुला। हालेलुया। चु नइबा ताम टाङ्सेला मुला। चुरी पाङ्‌बान मुला एनीगदे ह्राङसे ह्राङदान मान आलउ। मान आमाइगो, एनीगदे घमण्‍डी अहंकारी आतउ भिसी येशूसे सुङ्बा मुला तिनी। है, य्‍हाङ धनला घमण्‍डी, बुद्धिला घमण्‍डी, थेओलोजिकलला घमण्‍डी, पढाइला घमण्‍डी तबान मुला। हो, थेगदेदा पेःना लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङ ह्रङ्‌बा फडब आलबा सोझो म्‍हिगदेदा दारेम परमेश्‍वरसे थीबान मुला। य्‍हाङ तयार ततोःला। हालेलुया। नेपाल य्‍हुल्‍सारी जे खेन च्‍याजी भिसम लगभग सरकारला जनगणना जे 12-13 लाख तामाङ भिमुला, तर विश्वभरि तामाङ च्‍याजी भिसम 50 लाख भन्दा बढी, 65 लाख भन्दा बढी तामाङगदे मुला। थे तामाङगदेला गुङरी परमेश्‍वरला वचन भोर्सी, थे तामाङगदेदा शैतानसे खीसे दान्‍बा च्‍याल्‍दा टाङबा तिनी ह्राङदा दम्‍बान मुला। होशियार लउ, ह्राङ तयार तउ प्रार्थना लबारी। हालेलुया। ङा तयार तउ, ङादा दम्‍बान मुला। हालेलुया। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे चु जिम्मेवारी पिन्‍बान मुला। थे जिम्मेवारी पूरा लबार चा तिनी येशूसे लबा ह्रङ्‌बा माया लसी य्‍हाङ भ्रतोःसेल मुला। आमेन। येशूला माया थोसी य्‍हाङ भ्रतोःसेल मुला। तिनीला चु वचन चा चुनोन हिन्‍ना। य्‍हाङदा चाहिँ हालमनसे तिलाग भिगै य्‍हाङदा चासोलो विषय आरे। ङाइ धुलुन पाङ्जी। है, मदन तामाङ फटा, यो, ठग, दलाल, जुनसुकै भिगै ओन्‍स्‍यान ङा येशूला ङाच्‍छा ठिक मुला। हालेलुया। मार जा, जा भ्‍याङ्सै मार, क्‍लिरी भ्‍याङ्सै मार्नोन हिन्‍ना, मेरी भ्‍याङ्सै मार्नोन हिन्‍ना, सुन कहिले पनि हराउँदैन सिगो। सुनको गुण कहिले पनि हराउँदैन। चाहे आगोमा फाल्नुहोस्, चाहे गुमा फाल्नुहोस्, चाहे सुँगुरको नाकमै लाउनुहोस्, त्यसको गुण, मारला गुण हैमै मासेला आरे। थेतबालामा य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टसे छुम्‍बागदे म्‍हिसे चाहे यो भिगै, चाहे फटा भिगै, चाहे नुङमो भिगै परमेश्‍वररी शक्तिशाली रूपरी खडा तम्‍मीगा चा य्‍हाङ लोङ्सेला आरे। हालेलुया। थेगदेदा मोलम ह्रीतोःला य्‍हाङसे। आमेन। दारेम य्‍हाङ त गुङरी परमेश्‍वरसे अचम्‍मदेन उदेकला गे लबान मुला। परमेश्‍वर चङ्गाइ छुटकाराल तामगदे बबान मुला। थेतबालामा य्‍हाङ शक्तिशाली त य्‍हाङ तयार ततोःबा। ज्‍योज्‍याल नानागदे य्‍हाङ कोठा न्‍हङरी चिकेन चुपचाप चिबाइन। ह्राङनीसे दारेम बेना पन्दा बेना प्रार्थना लदोबा। सकेसम्म एक छाक सोल्‍जी प्रार्थना लदोबा दुई हाजी दारेम। सिगो चाउ तर्फीग्‍यामसे दादी ख्रीष्‍टियान न्‍हङरी ह्राङ ह्राङ न्‍हङरी छेबा बङ्बा तबान मुला। अनि अर्गु जातिगसे ओदेन य्‍हाङदा विरोध लबान मुला। तिग्‍दा य्‍हाङ गि आतबाइ लमा हिन्‍ना। थेतबालामा तिनी येशूला मायार य्‍हाङ जबसम्म गि तला तबसम्म परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा शक्तिशाली गे लला। जबसम्म य्‍हाङ गि आत तबसम्म य्‍हाङसे शक्तिशाली गे लबारी हमसेला आरे। थेतबालामा ज्‍योज्‍याल नानागदे जुन जुन ग्‍लासे तिनी ह्राङसे च्यास्‍युबान मुला चु वचन अनि चु बचन चा परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। चु बचनरी टेकअप तसी चु बचनरी भ्रसी जब य्‍हाङ तयार तला नि परमेश्‍वर शक्तिशाली गे लसेल मुला। हालेलुया। चिन्‍दा फिक्री जम्‍मान प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍गो। चरी ते तपाईँला 12 पदङा दोषी दोहोर्‍याब लना, एनीगदेसे जुग जुगधोनाला जुनी य्‍हाङला विषय लबा आशरी ताङ्गो। हालेलुया। जस्तोन दुःख तसै नासी चिउ। सदन जान्‍सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। सो तीनवटा ताम चुरी प्रभुला बचनरी सुङ्बा मुला तिनी य्‍हाङदा है। च्याडतिर जातिक भिसम आफ्नो आशामा आनन्द गर, सङ्कष्टमा धैर्य धारण गर, प्रार्थनामा निरन्तर लागिरहो। हालेलुया। निरन्तर है, तिनी प्रार्थना लजी जिन्‍जी आहिन। सदन चाहे य्‍हाङ बुखौ, चाहे य्‍हाङ स्‍योङरी भ्रौ, चाहे गङरी भ्रौ, चाहे छे खानगो, चाहे म्‍हे मुइला ङ्योङ्यौ, थे धुइरीन य्‍हाङसे प्रभुदेन छ्‌याम ताङ्सी ताङ्सी प्रार्थना लतोःबा, प्रभुला चर्चा लतोःबा, प्रभुला बचन चर्चा लतोःबा। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे गोतोःसेल मुला। ज्‍योज्‍यो आले नानागदे, परमेश्‍वरला जनगदे, परमेश्‍वरला अभिषिक्त जनगदेला गुङरी ङाइ तिनी चु बचन ङाइ पाङ्‌बान मुला। है, जम्‍मान ग्‍यामसे ह्राङनीसे सान्‍स्‍युगो, तिनीला बचनसे ह्राङला सेम थुर्जी तला भिसी ङाइ म्‍हन्‍बा मुला। साँच्‍चिन येशूसे लबा ह्रङ्‌बा माया तिनी य्‍हाङसेनोन लजी भिसम चु अशान्‍तिला गेलाम भिबाचा तिगैनोन खसेला आरे। हालेलुया। घमण्‍ड आलौ भिसी चुरी पाङ्‌मुला, झन म्‍हिसे बढी घमण्‍ड लबान मुला। थेतबालमा है चु घमण्‍डदा य्‍हाङसे माना लतोःबा येशूला मिनरी। येशूला कारी य्‍हाङसे नाश लतोःबा, येशूला कारी य्‍हाङसे नाश लतोःबा। चुरी पाङ्‌मुला, एनीगदेसे ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङादा ह्रङ् लसीन अर्गुगदेदा स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदा माया लउ भिसी पाङ्‌मुला। जब स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिदा य्‍हाङसे माया लबा चुला, तब थेरी परमेश्‍वरला माया खला। आमेन। परमेश्‍वरला माया खला। हालेलुया। जम्‍मानदा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै, तिनीला बचन ङाइ चुरीन थान्‍ना है त। य्‍हाङ साँच्‍चिन य्‍हाङ ताङ्बागदेदेन ताङ्तोःबा, क्राबागदेदेन क्रातोःबा, दुःखरी ह्रो लतोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरसे य्‍हाङ जम्‍मानदा मोलम दोन्‍स्‍युगै, प्रभुला बचन ङाइ चुरी थान्‍ना। तला परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै। ह्राङनी बेनादान स्वागत मुला। जति जना ह्राङ जुम सेवारी जोडब तस्‍यु मुला, जति जना अनलाइन फेसबुकरी च्यास्‍यु मुला, ह्राङनी बेनादान प्रभुसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। साँच्चै नै आज हामीले रोमी 12 अध्यायको हामी 9 देखि तल 21 पदसम्म हामी हेरेका छौँ है। परमेश्वरको जिउँदो वचनबाट हामीले यो उत्साह पायौँ, हामी एउटाले अर्कालाई प्रेम गर्नुपर्ने कुरा, आफ्नो आमा बुवा दाजु भाइलाई मात्र होइन, दिदी बहिनीलाई मात्र होइन, अरूहरूलाई पनि माया गर, यहाँसम्म कि शत्रुलाई पनि प्रेम गर। आमेन। बडो गजबको कुरा चाहिँ के छ भन्दाखेरि, तेरो शत्रु भोकाएर आएको छ भने, तेरो शत्रु चाहिँ तिर्खाएर आएको छ भनेदेखिलाई खान र पिउन देऊ। हालेलुया। हालेलुया। हामीले यो सकेको छ कि छैन, विचार गरौँ। तपाईँ अनि म, तपाईँ अनि मेरो सेवकाई कसरी चलिरहेको छ, यो कुरोलाई आज विचार गरौँ। प्रभुलाई धन्यवाद, सबैजनालाई प्रभुले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। अनि यो समयमा हामी तपाईँहरूलाई हाम्रो यो तामाङ जुम सेवा सङ्गतिमा स्वागत गर्छौँ। आज मात्र तपाईँ तामाङ सेवामा जोड्नुभएको छ भनेदेखिलाई हामी तपाईँलाई स्वागत गर्छौँ। तपाईँले आफ्नो नाउँ, परिचय, कहाँबाट आउनुभयो, तपाईँले भन्न सक्नुहुन्छ। हामीसँग कतिजना जति छ होला, म यहाँ हेर्दैछु। तिनी य्‍हाङदेन ल्‍हाना आरे, य्‍हाङला सातजना चाहिँ खेन्‍डीम ठिक मुला। परमेश्‍वरदा तोःबा म्‍हिगदे मुला तिनी य्‍हाङ। हालेलुया।